আল্লাহ আল্লাহ করবায় না। ওই যাও তো। বৃদ্ধ মানুষ যেন আটা গেছে, বৃদ্ধ মানুষ কিভাবে আটা গেছে? ও তো বুড়া মানুষ আটে। বুড়া মানুষ আটে। এই বুড়া মানুষ আটে। বৃদ্ধ মানুষ আটা গেছে। এই লঙ্কা যে বাড়াইছে, কিভাবে লঙ্কা বাড়াইছে, তাড়াতাড়ি আও, তাড়াতাড়ি লঙ্কা বান দেও। দেও। বাপ রে বাপ। আরো কর। এই। একবার দুই সতিন কথা কথা বিবাদ করছিল, বড় বেটি কোনার কইছে, হুরু বেটি কোনার কইছে, তারপরে বড় বেটি ভাড়ার উপরে মাথার মাঝে আত দিয়া ঘুমাই রইছে। এই হুরু বেটি ঘুমাই রইছে, আনা ইতানে মাটির মধ্যে। এই বড় বেটি একটা গালি দিছে, কয়, "এই ছিনালর ঘরে ছিনাল, নটীর ঘরে নটী, আমার জামাই লগে কিতা লাগি আইলে?" হ্যাঁ, মাততো না। আমার জামাই লগে কিতা লাগি আইলে? কয়, "আফা, তুমি মাততো না, মনের দুঃখ তোমার কাছে কইমু আমি। তোমার জামাইয়ে কইছে, বউ নাই, গিন্নি নাই, এর লাগি তোমার জামাই লগে আইছি।" তে জামাই লগে যে আইছে, তুই করে বসবাস কিভাবে হবে? আমি যে ফর্মুলা দিমু, ফর্মুলা মতন যদি চলস, তা হইলে জামাই তোর হতে পারে। আর জীবন ভর তুই মাটির মাঝে আনা ইতানে থাকো। বলে ঠিক আছে, আফা, তুমি যে কথা কইছো, আনা ইতানে থাকমু। আতের মাঝে ইতান দিয়ে আমি ঘুমাই থাকমু। এ কিভাবে বড় বেটি যে ঘুমাইছিল, পালংকের উপরে মাথার মাঝে হাত দিয়া, মাথার মাঝে ঘুম দিছে। হুরু বেটি যে ঘুমাইছিল, আতো ইতান দিয়া মাটিত, আতো ইতান। এই, আমি তা হইরান বুঝছো নি, বিয়ার মাত আইছে, মিরমিরিয়া চায়, এরকম মিরমিরিয়া চাইবো না বুঝছো নি, কন্যার মুখ দেখা লন্ডনী বেটা বুঝছো নি, দান দক্ষিণার অভাব নাই। 100 টাকার নোটও তুমি পকেটো হারাইবায়। এই, খুব সুন্দরভাবে বুঝছো নি, আমরা 1 বছর আইছি বুঝছো নি, লন্ডনীরা আইয়া পাই না কোনো সময়, আজকে পাইছি। এই 100 টাকার নোট তোমারে দিবা, খুব সুন্দর কইরা কন্যার মুখ দেখাইবায়। ভালো লাগে সব বুঝো। দেও সালাম, দেও সালাম। সালাম। তার সালামি দিলে একটা। সালামি দিলাও। আমার পকেটো আছে, 100 টাকা দিলাও। খারা খারা শেষ নিবা, কিতা অত বাট্টি করিলা এনে? ওখানে শিখাইছি এটারে। ওসিনে খাইছো নি? এমনি নতুন তো। আচ্ছা। আয়শা, ধরতায় নি, ধরতায়? ধরতায় নি? মারতা নায়, মারতা নায়। রিয়ানা, টাচ করতায় নি? হ্যাঁ? বিলাইর লাখান, মারতা নায়। ধরো, ধরো, ধরো। এই। আয়শা, আতাইতায় নি? আয়শা, হাত দিলাও। ফা নাই ডরায়। আয়শা, হাত দিলাও। হাত দিলাও, হাত দিলাও। মারতা নায়। ও দেখো, দেখছো? হাত দিলাও, হাত দিলাও, হাত দিলাও। এই।